Aniu thei tang zala, pou rang lou nimei, niw rui suai hiam lang kai naimei khou. Niw pumniw bumaeng hei, kamei rui sin mak sang, ravchapang khou ram guay kan mak sang. Niw thei puni kamei, sianmei pun kai nimei, niw lung kasing rey la tang nimei. Kahu khou niw kadam, la sam nimei rang gay, niw tuang guay kakhou kalou phu khou. Kangmei ravchapang khou ram guay kalou the cho. Bumaeng rui nang lung ta sin tho. Nang chuzaeng zaeng thamei, suaihiam laa tow puni, nang kum nang bumaeng ta gut ti tha. Meic guayna ta Khrista zanc khou rui na kaluaina thuanc riu e. Kumna sei hei mi tuang online ministry khou Ravguangc tuang lat ta tari nang kingna kadam lan cham bam gaymei meic guayna khou kaipouc Ravguangc tuang suaihiam bu ni tiiloumei sw kandiu. Sei mi tuang YouTube channel ti hei nang zauc lana like swlou bammei, share swlou bammei kaguay hei aniu Ravguangc tuang guangcdic kasiamhmei khou aniu baanv guangna taanna bammei tuang the. Taanna bammei kaguay khou kaipouc Ravguangc rui na mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Kumna sei tuang tingmei khou dui nina aniu meic guayna khou ai rui na kathay nchamlou nimei hei, ntaw tuang aniu zuk, simei tuang zuk khou, gay makmei tuang zuk khou, mbiangmei tuang zuk khou lungcna bammei nunc, mei nunc guay hei Ravguangc tuang chuzaenghmei, peace of God, Ravguangc tuang chuzaenghmei tei kumna laatow ni cho twmei tuang lam khou aniu matak khatna duina kum zauc nchamlou khou tw tuang the. Ryanra ryanriumei, ram the ryanra kungmei tuang zuk khou Ravguangc tuang chuzaenghmei twmei lam khou aniu meic guayna zauc nchamlou khou, peace of God in the midst of crooked and perverse generation twna sa e. Mi hei Paul rui na Philippianmei nunc guay khou encourage swlou kamei, katiulou kamei tuang lat bam khou tei rui na ai meic guayna khou kumna share swlou nimei tuang the. Kalam thu sei hei mi tuang kandih ram si hei aniu guay rui tam dat ngam makmei tuang ganv, aniu guay rui nthuanh tabui tuang papuni cho ni, nthuanh nei tabui tuang sw puni rui twmei aniu tam dat ngam makmei tuang ganv khou aniu lungc ariuna bammei khou hei Paul rui na Philippianmei nunc guay khou encourage swlou kamei, katiulou kamei tuang lat kang tei kachang changna sei aniu mi khou hei aniu lungc towna bam e tw tuang e. Kumzaeng khou simei tuang zuk hei sei aniu lungc towna bam e. Kumna ntaw patna bammei tuang ravpian rihpian, simei tuang leina le cha patna bammei kaguay hei aniu mi kum puni, kum pung e twmei aniu ganv khatna rui simei chaklou mak ge tw tuang e. Asei hei leina hei kazat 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 patna bam the. Asei pat zat zat makmei, aniu thay zat zat makmei COVID-19 twmei rui na kandih kapumna hei chini katuakna bam e. First wave, second wave guang the, third wave hei October, November lung khou guang ta puni ta bam ta di e. Taw hei aniu khou patna bammei Delta variant kazat kazat, variant kathiak kazat hei patna bam e. Alpha variant, tang khou rui na Kappa variant, patna bammei tuang leina tuang step kazat patna bammei zaumei ganv khou mi tuang zuk hei thu, kandih hei thu gay dat pulak ding the ni, simei hei rui kumna mbu gu puni the twmei aniu guay phang how e. Simei tuang zuk khou aniu lungc towna bammei ganv khou Ravguangc tuang chuzaenghmei laatowna aniu lungc khou tw e thu, katuang means akhatna nai e. Mi tei Paul rui na Philippianmei nunc guay khou kumna kadihloumei tuang lat kang tei meic guayna khou kumna zauc nchamlou ni e. Kumna sei hei Philippians hymei tuang purpose hei tabui tuang cho tw e thei, nangniw ryanra simei, katuakmei, zuk gay makmei tuang ganv nang, nangniw lungc ariuna bam ganv khou ramhmei tei Philippianmei tuang, mi tuang ganv khou tei ni Euodia twmei ramhmei tei Syntyche twmei ntumei ganv nei ni nai e. Mi nei tei rui na phuamling khou tii katuakna bammei, latlu gayna bammei, chwn cham lung cham makmei rui tiina problem, tii katuak bam timei zaeng khou rui nangniw tabui tabui tuang sw bam pu sini, mi tei tei nangniw rih ngam khou tw e thei thu be united, nangniw chwn cham lung chamna lungc nin de. Hei tang khou nangniw mi tuang ryanramei katuakmei tuang azuh guang se nang, nangniw neihla thayna lungc nin de. Hei ruc khou tei nangniw huayneymei rui na nangniw lungc kan ni thei, Philippianmei tuang phuamling tei neihla zaeng gaymei tuang panty khou lungc dat puni de twmei hei mi hyloumei tuang e. Kumna mi tuang Philippian tuang phuamling hei Macedonia khou Paul rui na katuang ministry cha kumhmei ganv khou first rey liangmei tuang church khou nai twn sa e. Kumna mi tuang church khang katiulou kanmei tuang lat kang khou tei sa e, aniu meic guayna khang kumna mi hei kathay nchamlou nimei tuang the. Kum zaeng khou ruina, nangniw chwn cham lung chammei, neihla zaeng gaymei kiu laatow ni thu, thow khou rui laatow khang cho tw the, Khrista khou na rui de. Ai meic guayna khang pa palou ni e. Philippian padeih tuang, padeih khou ruina chanei tei, nangniw Poubauhmei khou neihla tan tan bam o. Ai rui sa da re, neihla o. Nangniw lung nzaengmei tei meic guayna khou lungclian o. Poubauhmei guang nimei tuang tingmik kiu ana the. Nangniw ramhlam akhatna khang sini lung katuak bam riu. Tiki twni condition khat nai e. Tiki nangniw huayneymei kathuic, nangniw khang kagei naimei kaguay ta Ravguangc khou poulouna, thuanc kuna huayney o. Mi the Paul ruina aniu khang kadiloumei. Ramhmei thei Philippianmei nunc phuamling guay khang kadiloumei kiu, nangniw ramhlam kaguayna khou sini nangniw lungning gay riu, lung katuak riu, ping riu. Tiki ping riu twna taanv mak ge, kamei saloumei. Kummei tiki nangniw neihlana kata thuanc kuna ryanramei tuang ding khou tei, Ravguangc tuang chuzaenghmei tei laatowna nangniw kata huayneyna, nang tuang ryanramei kaguay tei Ravguangc khou poulouna huayneyna lung e thei, ryanra katuakmei tuang ding khou chuzaenghmei tei nang Ravguangc tuang chuzaenghmei laatowna lung puni e. Kumna Ravguangc tuang chuzaenghmei hei precious and protective twna sa e. Verse 4 khou rui 7 phou zauc key the. Ravguangc khou rui guangmei tuang chuzaenghmei thu kaman kung e, mi tuang mbaanv kandih khou tuang sandui sanlan ruina liu ngam makmei tuang chuzaenghmei de twna sa e. Khatni aniu ta kabiu kabang mak khang, aniu lungning ta sinriak ngam khang, ramh kaguayna khou kamei ruina mi hei sengaklou ngammei tuang chuzaenghmei, protective tuang peace Ravguangc khou rui guang e twna sa e. Sa aniu mi mbaanv kandih khou sandui sanlan rui, lungc gay chingkhiu rui, aniu tuang pumtan rui aniu khang mata khat chuzaenghmei thu laatow bam nuh e. Tiki mi tei rui aniu khang hei kum sa na kaman kungmei tuang chuzaenghmei ramh e, protective, aniu ta ramh bam kathuicna khou gaklou ngammei tuang chuzaenghmei ramh e, temporary relief swmei tuang de. Aniu leina khat ramh e, aniu pumc khou sumei ganv khou pain relief twmei kumcna, aniu mbaanv kandih tuang chuzaenghmei thu aniu ta mata khat tiilou puni e. Kummei tei Ravguangc khou rui chuzaenghmei guangmei tei thu laatowmei thu tingsaengzaeng khang aniu lungctow puni e tw tuang e. Kummei zaeng khou sa e hei Paul rui samei hei simei ryanramei tuang ganv khou Khristianmei ruina akumh bam nina cho? Kamei rui kum sa e, nangniw mi simei ryanramei katuakmei tuang zu khou Ravguangc ta thaymei Khristianmei maansei khat sw ta tang nang neihlana bam nin de twna sa e. Hei tang nang neihlamei na ramh temporary twna sa e. Neihlamei le lungning sinriammei, lungning sinriamna nang lungc nin de. Nang lung khou nthiammei azuh guay ti hei guang bam sini bou mak khang nang dingtan ngamna nang lungc nin de. Verse 4 khou rui 6 zauc key the kum nai puni. Lung gay katuakmei phang tei nang neihlana sim sim bam mo tw tuang the. Kandih rapian ripian simei, kandih tuang problem thei swmei, bangla azuh simei tuang zu khou lungc ariu bam khwan sini, nang lungning tei nang sim sim lana nang neihlana bam nin de. Kumna mi tuang Ravguangc tuang chuzaenghmei neihlamei sim simmei kiu nang tabui khou rui laatow nina, nchumh lana aniu laa ni ni bi tuang bam khou laatow nuh tw ra bam e. Mi tuang sim simmei chuzaenghmei Ravguangc tuang peace of God nang laatow ni e tw e thu, it's come through prayers. Nang huayneymei khou na ruina nang mi laatow puni e twna sa e. Kumna nang mi tei huayneyna nang mi tei laatowmei tuang, mi tuang Ravguangc tuang chuzaenghmei tei nang khou tiilou rap tw ra bri ganv khou, transcends all understanding twna sa e. Verse 4 tuang, chapter 4 tuang verse 7 khou zauc e the. Huayney paan ni mi tuang chuzaenghmei tei laatow puni the, nang laatow pw khou maansei rui thay tang ngam makmei tuang chuzaenghmei nang khou nai puni e twna sa e. Ravguangc khou rui guangmei tuang chuzaenghmei nang khou tiiloumei tei. Kumna mi tuang chuzaenghmei kiu, laatow nimei guay, laatowmei, laatow nimei guay khang Paul ruina rules, golden rules kanei tiilou e. Mi tuang chuzaenghmei kiu nang laatow ni e tw e thu, rule akhat ruina, don't worry about anything. Nang ramhlam akhatna khou sini nang lung gay riu twna sa e. King James Version khou zauc e the, be careful for nothing twna sa e. Ramh khatna sini ramh makmei khang ta nang lung gay riu tw tuang e. Kandih tuang ryanramei na, leina leichat, kandih tuang simei tuang, pa bammei tuang, nai bammei kaguay ta ramh akhatna sini ramh e tw tuang e Ravguangc khang. Kum timei zaeng rui kamei samei hei, be careful for nothing. Ramh khatna sini ramh makmei khang nang lung gay katuak riu. Kumna kamei rui kum khou sa e, nang tuang lung gaymei tei kabah makmei tuang ramh lung gay de, nang ping kaluang karamei tuang thiu nang lung gayna bammei tuang de. Mi phaan khang tei kamei rui sa e, Sam 55 tuang 22 khou, nang tuang purit guay ta ringhpouc khou lou o. Kummei thei kamei rui phungclou puni de. Heina ramh makna First Peter 5 tuang 7 khou zauc e the, nang tuang lung gay kadanmei guay tei kakhou tiilou o, kamei rui nang ta kadatlou bam e. Ravguangc rui nang tuang lung gaymei guay tei thay de, nang khang ryanramei katuakmei kaguay tei thay de. Nang rui kakhou poulou e the, nang tuang ravsuai rui nang kakhou poulou kani the, nang ta kadatlou bam e. Ravguangc tabui nungc sini nang ta mpatlou ni tw ramh e twmei Ravguangc tuang latdanv the. Kummei zaeng khou ruina kaneimei khou ruina, kamei kum sa damei hei, pray about everything. Ramhlam akhatna khou sini nang lung gay riu, don't worry for anything, but pray about everything. Mi hei golden rule kanei kiu, aniu khang tiiloumei kiu. Nang ramhlam kaguayna khou lung gay khang mak ge, mei tei kalam kaguayna khou nang huayneyna bam nin de. Verse 6 khou tei, chapter 4 tuang verse 6 khou zauc e thei. Kumna aniu tuang ram huayney hei mang mang na khang kazi khana huayneymei ramh makmei, definite and devotional twna sa e. Kalai dat makmei, nsi sing singmei, lungning gutmei tuang ram huayney tei nang huayneymei ganv khou, Ravguangc tuang chuzaenghmei khou nang khang chiuna nang khang nang laatow puni e twna sa e. Kumna katang khou kamei sa datmei hei Khristianmei nunc rui na Khristianmei rui lung gay lak nimei kalam kanei nai e twna sa dat de Paul rui. Mi guay tabui chuang cho ti thei, kamei rui kum sa e, nang taanv ngammei twn tei thu nang karamc lana, nang talan pat lana, nang ngampui kasang taanv tho. Kumna mi khou tei nang karamc la bammei khou tei Ravguangc rui na nang tang khalouna nang ta tii ngamlou puni, zauckauhmei tiilou puni. Mi karamc la nang taanv patmei tei Ravguangc rui na khang kachang tiilou tuang the tw tuang e. Mi tei reyliangmei tuang the. Reyliangmei tuang lung gay lak nimei kiu, nang Ravguangc khou poulou mak khou nang rana nang ngammei kam tei nang lungning gunna ngampui kasang taanv o. Tiki nang taanv tei na ngam makmei guay tei thu, kaneimei khou kamei sa datmei hei, taanv tei na ngam lakmei nunc guay tei thu, Ravguangc khou nang huayney ti tho twna sa e. Supplication. Nang tuang ryanramei, katuakmei, lung gaymei nang rui na sw the, ai rui ngammei lungc khou karamc the Ravguangc, kummei tei mi hei nang khou ai nsinlou the twmei aniu tuang ravsuai rui supplication nang tiigutlou kani the. Mi tuang lam kanei khou ngammei kaguay tei nang karamc la taanv tho, ngam makmei guay tei thu, Ravguangc poulou tho. Kum kani thei nang mi kalam kanei khou hei ngam puni, ngam mak puni, nang rui ngammei khou ni, ngam makmei khou ni lung gay khang mak ge twmei hei mi tuang lam kanei khou aniu guay how e. Kummei zaeng khou rui sa e hei, thow rui mi tuang chuzaenghmei khou laatow nina cho twmei question khat guang da re. Mi tuang chuzaenghmei khou laatow nimei hei thow rui laatow nina, Khristianmei guay khang Ravguangc rui mi tuang chuzaenghmei tiipatlou tang the twna sa e. Romans 5 tuang 1 khou zauc e thei, Jisu khou lwmmei paan rui Ravguangc tuang chuzaenghmei tei nai dat the twna sa e. Jisu khou lwmlou mak san tho, Jisu nac sw mak san tho, aniu khou chuzaenghmei, peace of mind, peace of God tei laatow mak e. Mei tei nang ai aniu Ravguangc khou lwmlou rapmei ganv khou ryanra kungmei, suri, laina laichat, aniu tuang panty azuh guang bam sini aniu khou neihla zaeng gaymei khou ai thei sini abu mang ring puni. Asei ryanra bam sini tingkauh thangc ai neihla na lungc puni de, Jisu Khrista ta laaloumei paan khou rui. Kum timei zaeng mi tuang peace of mind, peace of God, Ravguangc tuang chuzaenghmei khou tei, chuzaenghmei tei aniu khou nai e tw tuang e. Kum zaeng mi thow rui laatow ni cho tw thei, Roman rui samei kumna Jisu Khrista khou lwmloumei paan rui Ravguangc tuang chuzaenghmei tei nai dat the. Tiki mi tuang chuzaenghmei laatowmei ki thow cho tw thei, ramh baihmei ramh e. Ravguangc khou katuang kungmei guay tei karavsuai rui na, Ravguangc daeng khou phungc guanglou lana, katuang ravcha, katuang ravkhang pat swna, katuang ravsuai rui na phungc guanglou bammei nunc guay khang tei mi tuang Ravguangc tuang chuzaenghmei kiu, kamei chiuna na laatow puni, Ravguangc rui tiilou khang hei chamdana bam the. Meic guayna khang offer swlou bam de, ka laatow nimei thu, katuang ravsuai rui na, ravkat pat swna, Ravguangc daeng khou guangmei nunc guay khang Ravguangc tuang chuzaenghmei laatow puni e. Kumna mi tuang chuzaenghmei kiu nang khou tiilou rap e thei, mi tuang chuzaenghmei tei nang laatow rap pi ganv khou, asei mi tuang baanv kandih, ryanramei, zuk simei, azuh tuang panty khou aniu zuk khou lungc ariuna bam sini, Ravguangc tuang chuzaenghmei aniu laatow kamei tei rui na, nang lungning, nang chwn, ping rauna bammei, tiangramna bammei hei guay tei kamei rui gaklou puni the twna sa e. Ping zan tu ram the. Nang khou zu zumei neihlamei nai puni the, Ravguangc khou nang lwmlou timei thu. Hei tang khou kiu ramh makmei simei tuang lungning chwn, nang lungning khou ning pat nuhmei kaguay tei Ravguangc rui gaklou puni e twna sa e. Control your mind, guard, protective ni, protection, protecting. Ravguangc rui nang ta control swlou puni, guard swlou puni, hei tang khou rui siang gaklou puni e twna sa e. Chapter 4 tuang verse 7 khou zauc e thei, mi hei Ravguangc tuang chuzaenghmei nang khou laatowmei ganv khou, lungcloumei ganv khou mi hei nang laatow puni the tw tuang e. Kum zaeng khou sa e, nzianmei nunc guay khou salou nimei thu, simei tuang zuk khou aniu lungc bampui zaeng khou rui, gaymei tuang chamv thu aniu sw rau kuni the, sw dat pwla khe tw tuang e. Tingmik tingmik khou simei tuang chamv rui aniu swna lungc bam kuni the, mbuna sw bam, mbu ku bam kuni the, laina laichat ni padik bam kuni, suri ni padik bam kuni the. Kailuangc khou latlu patmei tabui tuang mi tuang baanv kandih khou zauczih kalakmei simei rui azuh padik bam kuni de. Kummei tiki simei tuang zuk khou lungc bammei guay aniu hei, mi tuang paap khou tei keylou mak khang, mi tuang nthiammei khou tei keylou mak khang, Paul rui sa kamei kumna Philippianmei nunc guay khou stand fast twna sa e. Nang dingtip o, nang tuang phay ding tei. Kalam thu mi tuang zuk hei laina laichat rui, simei tuang suri rui, zauczih kalakmei rui, mamamei rui padikna guangmei ganv khou, nang bou mak khang nang phay ding tei dingtipna ding o. Kum zaeng khou sa e, aniu zuk tuang zuk rui khou lungcna bammei nunc guay hei Ravguangc tuang chuzaenghmei ki laatowna, aniu neihla zaeng gaymei peace of mind, peace of God ki laatowna lungc khou tw e thei thu, aniu dingtip khang tei, bou mak khang tei, hei tang khou rui simei tuang zuk khou Ravguangc tuang chuzaenghmei hei takumhmei maansei rui laatow ni cho tw e thei, aniu ngammei lungc khou, aniu ngammei tuang tei tei duak pat khang, ryanramei katuakmei guay tei ngam khang aniu guay ngampui kasang ta ni nai. Nang ngam makmei guay tei Ravguangc sa kamei kumna kakhou poulou tho, nang tuang ravsuai rui na Ravguangc dang guang o, tuanc guang o, kum kani thei, nang tuang ryanramei katuakmei kaguay tei Ravguangc rui phungclou puni e. Reymei Peter 5 tuang 7 khou salou kum de, aniu mei gay ni thay e, nang tuang lung gaymei kadanmei kaguay tei kakhou tiilou tho, kamei nang ta kadanlou bam e. Ravguangc rui na sei aniu ta kadanlou bam de, nang ai aniu Ravguangc khou aniu tuang suanmei katuakmei lung gaymei kaguay tei nang phungc guanglou e thei, kamei rui phungclou khang sei hei aniu tuang khwanna bam e. Kumzaeng khou nzianmei nunc, nang khang tabui tuang kungmei, nang khang ryanramei, nang khang nang rana taanc ngam makmei, nang rui pingna bammei, nang lung katuakna bammei tabui tuang nai bo. Nang asei aniu mi tuang bam khou zaucna bam gaymei maansei azuhmei guay rui katuang puatrit baih baih ni nai kan e. Mi kaguay tei Ravguangc rui samei hei, nzianmei nunc guay, nang tuang puatrit tei kakhou tiilou tho twna sa e. Kum kani thei nang tuang puatrit tei kamei rui chiu nina phungcloumei ganv khou, Ravguangc tuang chuzaenghmei, neihlamei, peace of mind laatowna nang tuang panty khou nthiammei ri ta ngam lana gaymei tuang panty khou, chuzaenghmei tuang panty khou laatow puni e twmei Bible tuang latdanv the. Kumzaeng khou rui na sei hei nang tuang syanlan rui, nang tuang pumtan rui, nang tuang ngam rui, nang tuang ningting rui, nang mata khat sei hei chuzaenghmei laatow bam nuh e. Mi tei rui tabui nungc sini nang ta tingsaengzaeng khang chuzaenghmei tiilou ngammei tw ra mak ge. Hei zaeng rui aniu khang kungmei puatrit kaguay tei Ravguangc khou aniu tuang huayneymei rui na, aniu tuang ravsuai rui kakhou tiiguanlou khou, kum khat thei katuang chuzaenghmei tei aniu khou tiilouna, aniu huayneymei tuang panty khou lungcpui ganv khou, kalingmei Ravguangc tuang chuzaenghmei tei aniu meic guayna khou tiilouna, tingsaengzaeng asei syandui syanlan rui, aniu tuang pumtan rui, ningting rui mata khat na chuzaenghmei laatowmei tei ra makmei, Ravguangc tuang chuzaenghmei thu, simei panty khou aniu azuh lungc ariuna bam puni, mi tuang baanv kandih khou simei katuakmei azuh padikna bam puni, zuh zumei ping teng ra makmei tuang Ravguangc nai e. Ravguangc rui nkhavlou puni de. Ravguangc khou kaguayna atuang ravsuai tiilou bam zaeng khou rui, atuang panty khou thu tabui bu bam sini ai, asei mi tuang kandih tuang simei azuh rui ai theic bam nuh e, ndauhmei theic bam nuh e, laina rui theic bam nuh e, zauczih kalakmei rui ati theic bam nuh e. Kummei tei ai thu, atuang bumaengh pummei thu tingsaengzaeng ringcsuangmei laatow kan de. Nang lungning khou mi tei naimei ganv khou nang khou peace of God, peace of mind, mi tei laatowna lungcmei tuang panty sw puni e twmei tuang the. Kumzaeng aniu nkingna bammei nunc guay khou, aniu guay tuang kungmei ryanramei kaguay tei Ravguangc khou aniu tuang ravsuai rui na, aniu tuang ravkat puat swna phungc guanglana sei hei, simei tuang zu khou lungcna bammei nunc guay aniu Ravguangc tuang chuzaenghmei tei laatowmei nunc sw kho twmei hei dui ni kariakloumei tuang the. Chuloumei guay khou Kaipouc Ravguangc tuang chuzaenghmei tuang suaihiam meic guayna khou tiiloumei sw kaniw tho. Amen.